Dèyaq gvray mòngkà tashø̀nlv́m mvshǿl vgō nø, angkàngpè Yesu nø rvgaq tø̀m gá lòng í we wa lòng íe. Dvbùshv̀ng Yohan kàru 8 tut 12 ciq taq, kàngpè Yesu yadø wàe, ngà nø rvgaq gá lòng ǿngàe. Ngà mèpvng cv̀n vsvng nø gø̀nshaq gá lòng vdá rvtnø, dø vdóngø mvdi, dø vdòngø màvl wae. Vrá Yohan 1 tut 3 ciq kèní 5 ciq, vl dv́ngte shvngbe nø, àngí pá nò nø, pá nò dv́ngte taq ang màbá dø tiqpv̀n gø mvpv́n yà ngò. Yesu vdóng taq nø cúnshì we gø̀nshaq v̄le. Vrá gø̀nshaq yalòng nø vsvng dvpvt gá lòng íe. Gá lòng nø dø vdóngø cvr daqì we dø lù ngí gá lòng svng màtoò wae. Yayv́ngø gá lòng wa we shø̀nlv́m kà shvbóng mvme v̄le. Rvgaq góngshaí gá lòng wa nø shø̀nlv́m nø neí yv́ngshì pv̀n í we gá lòng nø yaqdø̀ ngí dvgashìlv́m svmi v̄le, pvyóngdaí v̄le, svmi jvkrì poqò nø dvgáòe. Svmi gwìn, svmi bong, mvdø̀m datmírì v̄le. Vrá vnv̀m shvlá kurnip rì yadø gáchv̀ng rì vl we íe. Yarì svng gø yaqdø̀ng dø vdóngø dvgálv́m dvpvt gá lòng í we íe. Wekvt wa vjú vl dø bv̀nlì wá lúnshì cúnshì lún we íe. Dvzv́r Yohan 1 tut 7 ciq taq tiqkà shø̀ nò we nø, vsvng shvngbe nø tìløp zíshú Yohan taqkèní lvkv́m rà dø gá lòng dvpvt shvkse wáshìlv́m dvpvt íe wa nø shø̀ nòe. Tìløp zíshú Yohan ang vdè nø gá lòng mø̀í, gá lòng dvpvt shvkse wáshìlv́m dì daqì pè íe. Inìnø gá lòng nø kapà íe, kagǿ íe? Yohan 1 tut 9 ciq taq vsvng í dv́ngte svng vwanalv́m gá lòng mvdø̀ng nø rvgaq tø̀m svng tuq daqì wae. Wervt kà angdongcè èshø̀ nò nìnø gá lòng nø vkàng Yesu Kristu íe wa kà íe. Kadø gáe, kadø vsvng rì kaq vwanae dvda mì. Rvgaq yachv̀ng mvdv̀mø vl dv́ngte shvngbe svng vtúshú gvzv́mshú í we cáng Satan nvt pè v̄le. Yapè wur taq vsvng gø vsvngò, laqyà gø vsvngí wàò, bv̀nlì gø vsvngí shø̀ nò rì kà gø vsvngí dvda mò yà ngò, wàò rì shvngbe nø nvt Satan wa pè angò gvcvt paqzí vdóngø v́l vdu yv̀ngshaq we yv́ng kèní, cv́ngzaq wàngcè nøt mvcø̀n laqyà cúnshì we lvpat wàò rì shvngbe nø cáng Satanò mvgvm màshvla dø vpoá mì nø, mònggà ngò laqyà shvngbe nø mvmv́ng mvshèr we bv̀nlì tvrà wa íá mì rvtnø, dø we yaqdø̀ng dø, dø we rvgaq í yà ngì. Weyv́ng kèní rvgaq yachv̀ng nø laqyà dø we, cúnshì lvpat dø we, nvng shanshér lòng nvng bvttut vtù nø màbóng we íá mì rvt, dø we rvgaq wa nø gvray mòngkàí shø̀ nò we íe. Kàngpè Yesu nø gá lòng íe. Wervt kàngpè Yesu svng màtoshì mvkv́m gǿ nø gá lòng mvlú nò wae. Gá lòng vdóngø gø̀nshaq v̄le wa rvtnø, Yesu Kristu svng mvkv́m gǿ nø gø̀nshaq gø mvlú nò wa nø mòngkàí shø̀ nòe. Gá lòng nø rvgaq tø̀m taq tuq daqì wa kà shø̀ nòe. Tìløp zíshú Yohan gø gá lòng ngò shvkse wáshì daqì wae. Gá lòng í we kàngpè Yesu Kristu svng vtoshìlv́m kv́mlv́m rvt nøt èlíngshì ránøng wae. Muqlàng móngdàn níshì ráì, kàngpè Yesu Kristuí rvgaq tø̀m vsvng rì dvhø̀ vdóngø, muqlàng móngdàn í we shvngø̀mré shvzø ngò nø, gvray mòngkàí dvté dvtǿng nø øplv́m, shøllv́m, mvrà màvl we gvray pè móngdàn svng vsvng rì nø vgùnglv́m, góng lúnlv́m, shøl lúnlv́m rvt íe. Màtí 3 tut 2 ciq kèní 3 ciq. Kàngpè Yesu rvgaq gá lòng dvpvt tvrà dvgǿ a nvng ang dvpvt tvrà mèdóng a nøng wa nø kàdvtutshú Esayaí 40 tut 3 ciq taq shø̀n yà ngà. Kàrì dvgøm daqà we íe. Marko 1 tut 1 ciq kèní 3 ciq, Luka 3 tut 4 ciq kèní 6 ciq taq rø lúnshìe. Rvgaq mvgùng yv́ng vkiq we kà nø Vkàngpè tvrà dègǿ a nøng, Vkàngpè tvrà mèdóng a nøng, vkung kvrok vrv̀m dèzø̀l nøng nø, mvrùl zø̀ngkàng í dv́ngte gø lip bǿòe, mvkwiq mvkwvng rì svng mvdó ngò nø, bvnì bvlut tvrà rì gø dvzø̀l bǿòe. Svngpv̀n shvngbeí nø gvray chutchv́ng jejú svng yv́ng lún lú ngòe wa kàdvtutshú rìí Yesu gá lòng mvtuq daq vzv̀ng kaq BC 700 nǿng jv́n dvgvp vrū yà ngà shø̀n yà ngà kàrì nø kàgvp angshv́r Màtí, Marko, Luka vdòng taqø AD 60 jv́n nǿng ìdung taq vrū dvgøm daq yà we íe. Yayv́ngø vkung kvroq rì, mvrùl zø̀ngkàng rì, mvkwiq mvkwvng rì, bvnì bvlut tvrà rì wakà nø vsvng í dv́ngte taqø nøt mvcø̀n dvgoq nø mvgvm màshvla we, vsvng nøt dø we, màshvla we, mvrà dv̀n vdeq we svng shø̀ nò kà íe. Yadø í we laqyà í nø shanshér vtvng we mvrà pàcip lálv́m màvl we gvray móngdàn tuq lúnlv́m mvlúnshì we kà íe. Mvgvm màshvla we rvgaq tø̀m laqyà rì chut gur nø gá lòng í we shanshér lòng gvray kà Yesu vdóngø cúnshìlv́m dvzaqshì ràe wa nø dvshat we kà íe. Wervtnø laqyà vsvng vl we zìdvng yalòng nø kàngpè Yesu vdòng taq shanshér dø shvgaqshì nø v́lsháshì we yalòng kaq gá lòng vdóng taq v̄le wa nø shø̀ nò we íe. Wervtnø kàngpè Yesu nø rvgaq gá lòng íe wa nø nøngmaq svng shá dèzá rì we íe. Gvray mòngzø̀l lòng lvlún nìng.